Aber, cente rwenyo ba lwio. Ka me pur obino pur, dok oto pur, oto pur. Adot ciŋwa atal ba dud ayom. Adwogi mere aber pe enwoŋo. Ayuni yin kom ka ilok, iloko ba nen ni mwaka okato onwoŋo itye i Buganda. Itamo ni yin pe iŋeo kit ame centewa ket kede? Atinwa otwo i dakatal, otero lak aryo, ogwalo atidi, omako i buc. Pe owoto koko. Aminni Grace, aworo mac obino, pic mere onwoŋo orem. Pe wan en opoŋ. Oraŋawa aworo mac otum. Pe owero awera me dokoro odoŋe. Acoŋ wot boŋo-ni i komi-no, medo kede gar gar mogo atitino. Pe tyeko cente. Pe gira akwero koppi. Ento amito iŋe ni, icoo ame plannere tek, cente ame onen oko, oko keto i tic ame nen. Eka jami okene doŋ te bino cen, calo wic aboŋogi, oraŋagi. Ka ineno mogo ca odonyo oko ca, ke yero neko jo adi? Amedo kono. Toto, mom otino amone-ni ogo wi otgi oko ni, wan oyogi ni oto atoa i ot lum. Ayunni, ka imito tiŋere ba, tiŋere atiŋera ka aler bot wegi udi-no. Ka imito buto iye, pe ibar wia. Eunice! Eunice! Awinyo! Ineno ba, Eunice, dyewor a tin okato-ni, abuto pe anino i wor, pi paro ka kwene ame wii tye iye. Doŋ, amito koŋ apeny, tammi koŋ onwoŋo tye niŋo? Ineno ba, Musa, an ame nen aloko ba wia oballe-ni, lworona adwoŋ tye ni centewa ca arwenyo dok oko. Ka ineno Obaŋa omiowa gum, oto puro sunflower, sunflower te romo milion 2. Amado ca doŋ arao, oromo milion 1. Amedo, tammi tye niŋo? Tamma tye ni, cenne-ni myero ket oko i tic. Pien anaŋ icako wero ni iwot i cat taun. Yo cat pe, doŋ ka yo cat pe, gam cenne-ni en iwot ikel abati, an ago ba otino ajo. Tam tye kiti. Gin a doŋ iya tye adago winyo apol apola obedo lok. Ya i caa-ni, eka ite yiko jami duc boŋewa. Calo bara wot amito kobbi, diki myero wot naka i taun. Atye doŋ adago winyo kop. Wot i taun pi plan aber me paco, ya wot pi akemo me lok aloko? Pe pi akemo. Ento tamma tye ni, koŋ doŋ ocak keto jami i tic. Pe rac. Ka tye kito, an i caa-ni doŋ awot yubere ducu, boŋo daŋ ayubo oko, me wek diki doŋ wot nen ka kop me wot i taun. Ok, kopporo okene gire pe. Abantu fesi mu kibala, winyo hasi, urambe nabi, ahaba, mutu nyingi, winyo hasi, urambe nabi, ahaba, ni jimiha, winyo hasi, urambe nabi, ku mulimo gwa Papa Wele, winyo hasi, urambe nabi, ku mulimo gwa Papa Wele, winyo hasi, urambe nabi. Owa makale wele akulanganga, osiri munda teba ma ibefe. Winyo hasi fesi be bulebe, urambe nabi, ni kamani. Owa makale wele akulanganga, osiri munda teba ma ibefe. Winyo hasi fesi be bulebe, urambe nabi, ni kamani. Abantu fesi mu kibala, winyo hasi, urambe nabi, ahaba. Eunice, mere edi timo marac calo. Ah, ceŋ yin. Te doŋ bi lwi wekwa oko doŋ. Te alwel wia ba, abin kun bin aber. Atim joni, eh. Yin doŋ dola itye itim aber woko. Kote tare. Nun doŋ pira pira kede kore ni. Pire. Kote ya. Yin doŋ komi tye ba. Bira yam bo. Ape, mera ape bira yom. Mera daŋ biro bedo kito eka mano oko garaja. Tamo ni ka lim wa. Eh. Tamo ni ka obino neno wunu mera. Ka obino neno. Ode tek calo kuce, calo. Kara kan ne jammoro bedo ber, jammoro daŋ rac. Otamo ni obino yeny ko. Tam moro koŋ i kor wi mera. Kan ber twatwal ka itamo na mano, mano tam aber. Eh, kara an abino acako genyi tam i botwu kan ene. Calo yin doŋ ibedo doŋ ŋat a wan oŋeo aber. Opwoyo matek Nancy. Tamwa a pire dit me bino botwu kan onwoŋo tye ni, aworo mac obedo karacel kede yiko ro paco, an karacel kede madam. Opuro sunflower moro karacel kede amado moro, ote nwoŋo cente moro ame romo bara milion 2.5. Tam ber. Doŋ, acalo bara onwoŋo yin Nancy, bed di adwoŋ i Tony kome pe, yin iromo daŋ tyeko pekowa. Doŋ otye otamo ni obino yeny ka ka cattoro i taun kan, me wek wan daŋ ocak yelle bala otino ajo. Doŋ tam adit ame okelowa obedo me yenyo ka ka cat, kede nwoŋo tam me cat. Tam ikobo ber matek. Aman ni, dukana ni, tye nwoŋo ni jami doŋ bino dok ame, duka dok adiŋ. Atamo ni, aya wek duka ni, me wek awot anwoŋ duka moro alac, ate kobo jamina ni iye. Te doŋ Obaŋa timo ka ber me kelo. Dukana ni an abino weko i wunu. Ka cente ame itye koni milion 2 ca, an rik abino acako i milion 2.5 moro. Atamo ni ka kop atye, oromo doŋ leyi wunu paco. Atin, kodi soda aŋo ame imato ka keli kwe i kori? Soda an amato bedo en acal i koŋo ni. Atin pwod imaro gin alulum. Koŋo daŋ lulum, soda daŋ lulum. Eh, en cupa mere bobor. Eh, mano man te ndiu do. Eh. Donyo wa i wi got. Tye kan ka I kare wan ŋeo leb wot. Acol Musa, yin imato me? Amato Fanta. Fanta? Mano yelo, yelo. Mano yelo. Ame bin me wore am soda ŋo? Kelle jo na ni. Calo, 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 calo kede cuka. Mano Rema, rema tye. Musa. Tye aber ba. Ento ayunni, kodi gali aŋo ame yin tamo ni awilli koŋ? An ka doŋ iwila gali, wila gali moro me Caina ni atek kere. Gali Laŋo? Gali Laŋo ni ene? Ee, gali-nu en a myero awilli me wek konyo jo dedan, konyo me omo pii, konyo me tiyo ticce paco. Aman ayunni, gali wa en doŋ owilo oko. Doŋ yin doŋ kede gali kan. An atamme koŋ ayutte buca koŋ, awot atoŋ dut dyaŋŋoro koŋ kilo 1. Ee. Tammi rwatte tamma. Ee. Wot itoŋ kilo 2. Kilo 2 doŋ? Oke, mano ber. Moko kwonnoro tye agwoko, awot rwatte kede. Moko kwonnoro tye? Ee. Oke, mano ber. Atamo wek an doŋ ayutte oko i buca. Madam. Ee? Yin en ibedo cik a Muca mom? Ee, an enno. Amanni ni en oora ni akelli jami-ni. Aman en dok kono, adok olunyo ori ni en. Oh, madam, yin pe itye i ŋeya? An abedo Silvesto Opio Okelo. Adwoŋŋi noŋo wan okwano kede. Onwoŋo ŋweco, ŋweco matek. Amanni ni, an atye i taun kan, abedo aye gali. Ayiko gali-na i te yat kaca, ineno te yat ca. Amanni ni ca en orwatte wok i keda, te kobba ni, akel jami-ni, te kobo daŋ ni ewilo gali anyen. Amanni kite ame woto wunu kede otoka-ni gali anyen, en obat kane nat mere pe otweye atek. Doŋ en okobo ni, imia, awot atera awot atwe nat mere kaca. Ee, oke. Pien en okobo ni woto wunu otoka mom amannono. An daŋ nwoŋo akobbe. Oke. Akobbe daŋ ni omyero tutweo nat-ni oko, kite ame oketo kede i otoka-ni. Pe tye aber. Ineno mom? Ee. Doŋ yin weko an abuny wot, okobo ni yin icuŋ kane i kure, pe daŋ inyik cita poro. Ee, yin cuŋ i kure kane, ka iweko abuny abunya. Gami. Yes. Yin daŋ ibuny abunya ba olar cawa. An pe ari. Aya. Ayunni gali dok kono dok acuŋ kene ni. Ii, wii dok abalo abala bo. Ka dok yin ioro dano ni kelo ariŋo, daŋ en yene. En te kobo ni yin ikobo ni amie gali wot i tutweo. Ikobo ni ŋo? Bedo aryek. Awotte de ikwano kede. Da yin io. Wek apoyo nyiŋ. Silvesto Opio Okelo. Pe yin io. Silvesto Opio Otwaca? Ayunni yin ipo. Akwo okwalowa oko aler. Aman itamo ni myero pwod bed aceggi? Ayunni yin. Wuka romo bappi kan, lak aryona myero idwog oko. Lak aryona myero idwog oko. Acoti onwoŋo doŋ owoti iwoti mok tut, daŋ pe ilub yora, doŋ iwoti mok doŋ ducu bot cogino. Rhyme Studio. O Eunice, o, cawa dok oromo, ame an karacel kede yin dok opokere oko i kom. Ento amito ni koŋ age kwayo kica pi gali wa ame akwo bino kwalo. Atamo, da dok akobbi ni, pe dok ibed tamo kop aca do, wek kop aca do ya oko i cunyi, da dok ikete kica. Pien an aŋeo aber ni cwer cuny omio an aloko lok apol. Yin gire woti, yin aye iwot iyelle ba otino ajo. An gira adoŋ, ayeyela kede gire kede gali acon ame odoŋŋi. Acukka kop pe gali ame akwo okwalo i taun. An pe aŋamo doga moro iye. Kara mo en akwo doŋ otweyowa laa oko? En daŋ doŋ ojot oko i taun-nu. Tin meri, diki meri. Doŋ Eunice, gali ame tye-ni, wek konyi daŋ dok me cato willogo atitino i kun calo kanene. Acalo bara, abolo kwon, mogo tere, karacel kede kom kadi aceda aceda-ni. Iromo kom cato acel daŋ i cuke me piny kan daŋ ite nwoŋo cente. An ka me tic doŋ ipwonya apwonya iye. Tic kom an amako, ento amito ni adwogi me tic bed tye. Gwok atam ibedo olok lok apol apola. Wek otwe kopwa-ni oko kede lego. Wek aweki cawa me yubere. Ok, wek atam ni pe itye lamo awiny arac. Kara lami winy arac iŋo? Rwot Obaŋawa amalo meicel ame ocweo polo i lobo i nam i jami ducu ame tye iye, mito dwoko pwoc adwoŋ boti, pien yin igwoko kwowa. Kato mere ducu imiowa gum i pacowa man, te miyowa nwoŋo cente. Caa-ni ene, wan doŋ opokere oko karacel kede Muca, ame en doŋ obino ya wot i dye boma, me moyo kite me kwo me pitte, Rwot Obaŋawa. Tye kuno jami apol ame tye iye, Rwot Obaŋa, calo ba jogi me abor, olaya, ame gin owire me balo yiŋ man oko, Rwot Obaŋa. Ye tur oko i nyiŋ Yecu. Amen. Twe tekogi oko. Lwoŋegi wot. Amen. Gwoke i waŋ ayoc, nio ka en bino tuno. Nio nino ame yin dok ibino rwatowa karacel, Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Eunice! Winyo! Koŋ ibin. Prime Studio, producer Zoom Band. Tam a dano, cwiny dano, kite a dano, yin pe iŋeo atwal-li. Tam a dano, cwiny dano, ya atekki. Kite a dano, ka bar bel mama akwo kwale ton. Tam a dano, cwiny dano, kite a dano, yin pe iŋeo atwal-li. Tam a dano, cwiny dano, kite a dano, yin pe iŋeo atwal-li. Akadi dyeri. Yes, hello. Ee, kano tye niŋo? Ee, tye aber. Ok, opwoyo matek. Kan ana tye aber. Ee. Ok. Ee, amanni ni mo? Ee, onwoŋo atye karacel kede yikkoro ni, i cabit ame abino-ni, iyikere me bino. Apuo i ot oko ce luŋ ducu, kono ka i rum acel keken, en ame doŋ pwod pe apuo. Amedo kono? Yub otino onwoŋo doŋ oko ca aber, me wek i cabit ame abino-ni, ikelgi gin doŋ obin onen kodi pacogi doŋ. Tino-ni an aneno kite moro me cwalo tuŋ atatgi. Itamo niŋo? Iwekogi oko bot atatgi? Itamo ni yin koŋ ibin keni? Ee, an myero koŋ abin kena, koŋ abin anen koŋ paco koŋ. Ee. Ok. Aman, ee. Yin doŋ koŋ iyubere, eka ite bino. Aman doŋ akelli ŋo ka abino? Oh, akelli gweno. Aya do. Ok. Aya, bye. Ee. Ok, pe rac. Nancy, opwoyo. Yin ien? Opwoyo bino. Opwoyo atek. Ee. Ee, aman doŋ ikobi koŋ dok ilimwa. Aya, ibota awota wota mo ni ka atamo ni ka be anin tero kata akata. Musa, taun dok orac. Ka atamo atama, iloko ni otero mwaka 2 dok atuno boti kan. Nancy, wek dok apwoi yore ame oyika ayika, pi cuny aber ame ibino nyuto pira, eka ite weka ot. I mwaka 2 ame doŋ abedo kan-ni, Rwot Obaŋa otio gini pira. Aneno ciŋ Rwot Obaŋa, en ame akoppi. O, i mwaka me acel, i Kricmas ame bikato, abedo karacel kede gum, eka ate nwoŋo lobo. Eka aworo maca doki i lobo-nu, dok ate keto iye peropero moro. En ame akoppi, atye kede lobo kede peropero moro ame aketo iye. Itimo gin aber atek. Kom kit a cato wil daŋ myero bed wot kede en cako nen i tic a ciŋi. Doŋ Nancy, yik ame onwoŋo atye karacel kede, en aye doŋ me oko kwanyo ojini ame doŋ tye i calo ca, eka ate kele kan i cabit ame abino-ni. Iŋeo, en obin okobo ni, en pe ye bedo i ot apaŋa, pien en etye karacel kede itino. An daŋ abin aye tamere-no, ento ate kobo ni, ka anwoŋo lobo ame oketo ot iye, en te bino. Ee, Musa, mano en ame igonyo wia. Atamo ni, i cabit abino, en ame doŋ nwoŋo en doŋ tye kan. Ee. Ee, Musa, atamo wek an awot. Ok. Jo ca weko ca, myero pala dako nen di. Oh, yes. Oh, yes. Yin wot imotgi matek. Aya ba. Apwoyo. Ee. Ber. You are so great, Lord. You are so holy. You are so powerful, Lord. We give you praise. You are so caring. You are so merciful. You favor, oh Lord. Father, we give you thanks. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus, He is waiting for you. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus, He is waiting for you. My sisters, come for healing. My brothers, come for help. My husband, come for rescue. He is waiting for you. My mother, come for rest. My father, come for peace. Everybody, come to Jesus. He is waiting for you. My sisters, come for healing. My brothers, come for help. My husband, come for rescue. He is waiting for you. My mother. We bless your name, Lord. We honor your name, Lord. We lift up your name.